Я Докиева Люба, мать Докиева Залимхана Назировича. Пользуясь случаем, я бы хотелось обратиться к нему с просьбой вернуться, одуматься. Даха дахам безица, тхона дайча, Даьлача, одине де а дедда. Цхьаккха хӀама дац хьона Ӏа леладер, хӀанз ховргда хьона, цхьаккха дош доацар долга. Хьа араваьлча, сага чу вола хьай, аргӀа хьакъ вола, новкъостал дергда хьона, а хӀама даьдеце, Дала хьакъ ла хӀама дайтаргдац хьона. Ай хӀама даьдеце, хьай ховргда ма дий хьона. ХӀаьта хьо нах боабеш лелаву аьнна хетац сона, хьо лелача кхы а халагӀа да сона. Укх дунен тӀа тха даха ма дий со, хьо нах боабеш лелача. Ай цига дуадар, ай цига дадар даь ваьнна вале, хӀанз чу вала мегаш ва хьо. Укх пхе шера хьо мичахьа ва ца ховш, Ӏа фу леладу ца ховш, дагӀа ди тхо. ХӀанз тхона хьабаьнна картина бӀаргагуш да, хьо мичахьа ва, Ӏа фу леладу. ХӀанз чӀоагӀа сатийсар аз, хьа цӀенах кхетарг мел я, хьа воагӀарг мел я. Цхьан бийсанна хьо чу воагӀаргвац аьнна хетадацар сона. Ӏа чу вала мегаш ва хьона. Хьакъ бола хӀара вала, Ӏаьдал ма дий вай, нах ма бий вай, паччахь ма вий вай, новкъостал дергда хьона, суд яйтаргьяц хьона. А хӀама даьдеце. Сона хац кхы хьога фу аргда. 5 шу ах шу да хьо ваха. Наха эхь хет сона, лоалахара эхь хет сона, гаргарча наха эхь хет сона, фу Ӏаьржа де вахав хьо, фу де вахав хьо, фу цӀенбе вахав хьо, ванах, нах боабеш наха юкъе вахав хьо, хьан эхь вайтав Ӏа хье? Хьайна кӀордадаьдеце хьона, фу манжа Ӏа Ӏохийцар, фу тӀа Ӏа леладер да? Ай къамаьл вуйса хьа, наха угӀар ваха а вала, уц угӀар ваха вуйса хьа. Ай чу вала мегаций хьо, Ӏаьдал ма дий ер, дин ма дий ер. Ай чу вий, хьай хьаалас сога а дӀатӀаккха Ӏаьдала, суд ергьяц Ӏа нах боабаьбеце, Ӏа хӀама даьдеце. Ӏа даь доацачох саго хӀама дергдац хьона. Паччахьаца хьааьннад хьона, хӀама дергдац цо хӀама даьдеце. Ай чу вий, нийсача наькъа дӀаваха хьайна ваха, зӀамига вий хьона, хьан эхь вайтав Ӏа хье наха? Хьан кхеставайтав Ӏа, нах хьан кхеставаьв, со хьан кхеставаьв, нах хьан кхеставаьв? Чу вала мегаций хьо, хӀанз 5 шу ах шу ма дий хьо ваха. Ай балха отта веза моттиг йоацаш, балха веза саг воацаш ма ваха со укх берашта наькъа. Цхьаннахьа балха тӀа отта хьо бахьанца, бераш балха отта йиш йоацаш. Хьайна эхь хетаций хьона, цӀена воккха ма варий хьо, укх сона юхе латташ ма варий хьо. Хьан кхеставаьв Ӏа тха, хӀана дитац Ӏа тха? Ӏаьдал чулелхаш, Ӏаьдал мишта да тха? Ай, хӀанз мегаш да хьона, кӀезига да хьона, нийсача наькъа тӀа, хӀанз хьо хьаькъал деце, сона хац хьо фу дергда. ХӀанз оаш боабаьбараш, боабаьбаьннараш, хӀанз чу дала мегаш да шоана. Цунна дац кхы. Залимхан, пожалуйста, ради Аллаха, я уже, мне 60 лет скоро, старый я. 5,5 лет ты уже как ушёл из этого дома. Чего тебе не хватало? Работа у тебя была, дом был, родственники были. Все за тебя болели, все тебя любили. Что тебе не хватало? Пожалуйста, ради Аллаха, вернись, выйди на связь. Хоть человека пришли, хоть телефон позвони. Я тебе помогу. Президент, через президента помогу, через ФСБ помогу. Тебя не тронут, если ты ничего не сделал. Ради Аллаха, я тебя прошу, оставь меня сейчас в покое на старости лет. Вернись, и всё будет хорошо. Я тебе даю слово. Через Следственный комитет, через Совет Безопасности, везде я прошёл за тебя просить. Хоть человека пришли, хоть телефоном позвони. Все телефоны у тебя есть, наверное, сейчас. Я буду ждать.